Hello, moi la channel ke sob ke welcome. Etu Dimapur City Tower osor la Solar World dukan ase. Dukan laga naam toh Solar World ase. Ekbar dekhai dibo olop, yate pra saise koile toh City Tower toh dikhi ase, sai lobi. Etu ase City Tower. Zoom kuri kena dekhabo. Etu ase. Hey, etu osor te ase. Etu osor te aro ephale olop jaise koile toh Holy Cross School ase koise. Moi bi najane, hoile bi tahan pra koa dei. Aro etu la opposite te Popular Bakery ase dei. Sun King ase. Yate 1 year warranty pabo. Etu bhitor te apni yate solar panel, mobile charger sob ekelogte ahibo. Acha. Etu saman tu eneka ase yate. Acha. Eneka hobo. Acha. Etu jolabole eneka paribo. Etu ekta loile toh kiman dam hobo? Single piece tu le 3200 te dibo. After discount apni ke 3000 te dibo pare. 3000 te dibo? Pro 400 ase model tu. Acha. Latest price. Aro wholesale hisab te ene soita piece ene loile toh? 27,500 tak dibo paribo. Acha, acha. 2750. Yate apni mobile charge kuribo pare. Acha, acha. Brightness tu apni first mode te 100 hobo. Acha. Second te 12. Final mode te apni 5 hours pabo. Acha, acha. Karon ki etu solar te bishi lasting product ase. Aro etu kala wala toh ekbar explain kuri dibo toh. Electric para charge kuri dile ase, 12 hour backup ase. Acha. Apni study ning cholabo pare. Acha. Yate apni eneka ase, charging system hobo. Acha. Etu khan toh problem toh khali charging, over charge na hobo lage. Nahole. Etu ekdam best ase, bright bi eneka ase. Acha, full charge kura piche toh kiman hour chole etu kala wala toh? Etia apni hat chua toh? 12 hours dibo backup. Acha, over charge, acha. Full charge kurile. Acha, acha. Etu battery ase, Acer battery loi ase. Acha. Etu battery tu 200 Ah ase. Acha, acha. Exide la ase. Acha. C10 battery koi kine. C10 battery. Solar battery, specially design kora ase. Acha. Yate apni ke 3 years replacement, within 3 years kiba hole apni notun pai jabo. Acha, acha. Apni eneka ase etu battery la. Aru solar battery ase. Dusra, acha. C10 ase karne olop dam ase. Acha, acha. Etu ase hybrid inverter ase. Acha. Solar la hybrid inverter ase. Acha, acha. Etia dekha laga, excuse me dei. Etia dekha laga battery toh moi kinise, etu battery 200 Ah ase, aro etu piche te tai laga etu bhai kinise inverter. Etu ase, sir, set tu, full set kinise sir tu. Hoi, hoi. Etu 12 volt ase, acha. 1100 model ase etu. Acha, acha. Etu 200 inverter ase, hybrid inverter ase. Acha, acha. Exide la. Acha. Apni yate electric, solar duita ekelogte cholabole paribo. Acha, acha. Bisi high model ase etu. Sob warranty 2 years pabo. Acha, aro panel la toh olop describe kuri diu toh. Etu wala ase. Acha. Exide la company ase, 25 years warranty thakibo etu. Acha, acha. Etu apni 1200 ase, sir, kintu duita panel di ase. Acha. Offer di ase. Acha, acha. Tate apni ke 25 years warranty pabo. Acha. Etu huru wala duita bi lobo paribo, aro etu dangor wala ekta logote bi lobo paribo. Etu toh duita bi etu logote lobo pare, nahole etu ekta bi lobo pare. Hoi, hoi, etu toh dangor wala ase na? Hoi. Difference ki ase koile, almost power is same, hoile bi etu duita tu transportation karne easy ase. Hoi, hoi. Etu transportation gari karne. Hoi, hoi. Digdar. Hoi. Handling karne mane etu dangor wala lowa tu olop digdari. Digdar ase. Mane manu tu bishi dur, bishi dur la jai. Acha, acha. Transportation. Solar tu remote area nimite ase, etu karne chutu chutu tan nimite jai na ta. Etu tu sob para dangor wala loi jo, sir tu 200 ase. Sir tu packing kuri ase, tate panel duita ase. UPS hybrid inverter. Sir. Sir, hoile alag company la bi ekbar koi dibi, Microtek la bi. Microtek bi apni 48 months warranty pabo. Hoi, etu tu 150 na? Cycle la ase na, etu documents tu? Electric pura ase. Ha? Electric la model ase etu. Acha, acha. 48, 24 months replacement warranty pabo. Acha, acha. Microtek. Acha, acha. Yate. Hoi. Etu 40 te, 150 te, aro 700 inverter te, 15,500 te dibo. Acha, acha. Etu duita starting price tu 15,500 pra start hobo. Kiman pra? 15,500. 15,500 pra? Start hobo. Acha, acha. Aro tate kiman fan, kiman bulb cholabo paribo? 150 te apni three fans, ekta TV, alag mane la. Acha, 10 ta bulb dile apni Dimapur light, acha, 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 thik ase, thik ase. Hoi. Check kuribo paribo etu. Khali lobole ase bole, etu manu Apni electric charge koribo pare, apni light nai koile tu. Charge kuribo pare. Acha, acha. Etu la price kiman ase? Etu 1500 ase. Student offer tu 1200 te dibo pare. Oh, oh, thik ase. Etu tinta box pabo. Hoi. Etu pabo, solar pabo apni. After full charge kiman? Tinta box cholaile 5 hours. Hoi. Duita cholaile 8 hours. Apni ekta cholaile 15 hours ahibo, eibilak backup. Acha, acha. Apni khuli dekhai dibo. Acha, acha. Etu eneka hobo, yate apni eneka pabo, ekta box. Acha, tinta box, acha, hota hai. Moi apni ekta box dekhai dibo. Acha. Eneka hobo. Nije eneka kuribo pare. Yate thakibo apni, solar panel ase, electric charger ase, acha. Mobile charger ase. Mane electric pra bi charge kuribo paribo, solar pra bi paribo mane. But if apni electric pra charge kurise le, 2 hours bhitor te charge kuribo. Acha, acha. Charging with solar, you can charge for 5 hours. Mobile charge kuribo pare. Acha, acha. Etu bi ase, apni mobile bi charge kuribo paribo. Acha, acha, acha.